Hala ok, ranga ok, bana baredi. Bidiredi bekkunor ekkan obosta. Manuj ikko degotte sangadik dol sengera, ekkore hi hoide sipre bara mu. Otoso se sipre bara sengera, sipre bara mu jokke nahi buro obogoi samara, suloni dup oi jabo. Hanani ekkena hal hal obo, sokkun ekka gur gur obak. Galsabani hoide side side obo. Je muanot ajong ajong muon dele malen monan ye hoide mon aguloi. Ekkena sengera dol guri pudi pudi. Se sokkene jokke buro obo ajong ajong ole malen aro ekkere mane se be aro hendokke degede aro. Buro ole malen aide. Hoto jone nije dol onei oi, mane jokke nahi dol obak, sokkene mone goronde jeno songsaran mor sob kisu inokke don mone goronde ai. Jokke nahi boyossan thebo, boyossan thele malen olode ekkena rup rong thai do. Ei je rup rongot purinei puri don ole mane ekkere nijore nije sangadik guri dol mone goron. Aro bek guri hi hoide se dolanore sajei ragebatte, dolanore tigi ragebatte, egor puro guri doganottun hi hi age mal matta bekkani monot maji mujo sedok tok thande. Mane hono ekka manje hono ekka dol hon ni hono bana dol ei sobdobo pebatte. Are bolaye, tore manje mone ole dol hodok, mone ole manje tore dol padok. Jinissan olode hi, jodokkon song tor boyossan age, boyossan judi gele malen bekkani sej. Tui je jinissan dol holor, se jinissanor bidiredi hi age hobor paj? Ek pet gu age, ek pet mu age, mut age. Baredi dekke do hissu noi, baredi olode ibe bile dol, ibe bile hala suksuk. Hintu bidiredi hulile bekkun dup ar hora. Ar te se arun aro hide, eda arun bile dol, eda arun dol nei, sen hono hodokkajak nei ar sokkene. Bekkun ek soman. Hi hojonar bile, hi hoide, eda aro godonan ekka dol, eda aro godonan ekka dol nei, sanyen noi. Bekkun song song. Hi hojonar dol olode hi godon doi, hi hojonar dol olode hi rong goi, hi hojonar dol olode hide sengera loi. Jinissan olode hide, jenodo sar, judi hi hoide mane dedo baro lego malen, bekkun dol nei, dok paja nei ar sokkene. Bhogoban Buddho jugot ekko hi hoide Bimbisar raja elo, hobor pade noni? Bimbisar rajattun ekko mok elode, nangan olode Khema. Khema milebo sangadik dol elo de. Khema milebo sangadik dol elo, Khema. Emen doronor dol elo. Raja tare ekkore puri patorani baneye, mane polim mok baneye. Nuneyer mok, agojor mok, sanye doronor baneye de ai, je in hoi sen se doge oi. Mane Buddho sidu te dorson no goregoi, Buddho loi egottor no oyoi. Tar muloto haronan olode te mone gorode, a Buddho bile dolanore dei no pare, dolanore nahi te iye gore, tiroskar gore. Mui judi dol no odung, tahole more raja ei hoide polim mogor jagagan jonomot no dilun. Mui honodin rajar polim mok oi no pallun. Ikku dol hene lai, more raja hi hoide agudette, raja more rini satte. Mui judi dok paja nei judi odung, dol nei judi odung, more raja enokke polim mok honodin no banelun. Ikko mui je songsaror jodokkani suk bhog age, iyeni je bhog gorongor, tar mulotor olode mui dol hene lai. Jodi dol no odung, raja more hoi no pelun. Ei janye doronor monobhab tai. Haje senotte te Buddhore dorson no goregoi. Bhogoban Buddho, Buddhotto onar poredi jokke nahi Rajgriho jeye, Rajgriho jeinei je Bimbisar raja tar loi jokke egottor oyegoi. Sei Bimbisar raja Bhogoban Buddhottun dhormo hoda suninei suni te Srotapatti margo phol lab gojje. Srotapatti margo phol jokke nahi lab gojje sidu tar sidu beiyer Rajgriho nogorot Benubon Buddho Vihar nang dinei ekkan hiyong ekkan bani bunai Buddhor uddije dan gojje. Te ghotona hi oye de, otoso sidu thai Bhogoban Buddho, hintu Mollika Rani te Buddho loi dorson guribatte no jai. Buddho loi dorson no oyoi. Ene ene ekdine hi hoide mane manujjon ujoleye. Mane ghotona hi tore hong? Judi amone hono ekko manjore judi gom pele, hoj pele homme ai, sigunore gom podot anibar lai bekkunottun tap tai. Tarayo mane se goman sedak, goman hobor pedak. Sen bekkunottun tap tai gode gode. Rajattuno dappe ta mukko ekkena hi hoide rani ekkena Buddho loi egottor odo. Buddho loi egottor onei ekka dhormor gyan ekka lab gotto. Dhormo gyanan ekka pedo, tattuno se jinissan dap, hintu Mollika Rani Buddho loi totally egottor no oyoi. Ghotona hi oye, raja tara Mollika Ranire sidu nibettei hoyekkani ponti obolombon gojje. Jemen ikko kobira elonei loi, kobira hoide mane ekka kobita ekko jora bajei de de. Binibon Buddho Biharanor bitti dinedi. Binibon Buddho Biharanor mane gun gan lonei loi ekko te iye gora bajei de, gan ekko jora bajei de. Te siyot hi olo, sei gan sunine suni ba sei hi hoide Binubonor dol dol hoda batta, bile indi sero palladi phul bagan, sanye dhoronor oi hodagan. Dekka monorom, mon huji lage, mon santi lage Binubonan. E sanye dhoronor gurinei ekko kobita mane jore dinei di. Ene ene se onusare guri manjottun sunine suni gun gan sunilei. Ekdine Mollika Ranittun ta obo iye sangadik guri hiyongot ekka sedok. Mane ekka sedok oi ai. Ami je hono ekkan jagat berei seyodi olode se jagaganor bela judi ekkena gom gom hoda judi sunidi oi, sokkene se jagaganot berei ekkena sogodi ole rini sebar loi mone hoi ai. He edattun ekkena sogodi sebar loi mone hor. Ene ene rajare holo, bile Maharaj, ekkena mui hiyongot jebar loi sange. O, ekka huji oye. Sonyo samonto diba delo ta loge. Ene ene mane das dasigun dilo. Jo, berogoi. Ene ene jeye. Jene jei, ugune bekkune hi hoide Buddho sidu dorson oinoi, Buddhore bondona gottonoi. E rani, phul baganani mane se age, indi undi, indi undi bere bere age. Mane mondiro sero palla gan beratte ai, Buddho loi gotton no, te do hono Buddho idu no jai do, te do jei do olode mondiran je dol hodon, e sen sa je do hodok dol oye. Ikko jugot judi odo ekkena selfie telfie marilun udi ai. Sokke jugot do hono camera temera no elo. Tumi no dego je ikkuno jugot do. Mane hi hoide ekkana mondirot judi gele mondiran judi dol ole malen, babbere bap, mobile ani boro noi, pudu loi. Te sokka jugot hono sini no elo do. Ei bere bere age, pul baganadi rini seri age. Sanye gotte gotte indi Bhogoban Buddho hintu hobor pai, Mollika Rani ebo, ebo. Te te hi gojje, Mollika Rani jokke nahi Buddho loi, iye, mane Buddhore degede, senokke dhoronor jagat tuli belli oye. Sokkene te hi gojje de, sokke do Bhogoban Buddho dhormo desona gorer manuchunore de, jara jara jeyon sigunore te dhormo hoda hoi der. Thik se lokkene indi mane bej dirinei rani indi lungmogi. Thik se muhurte denedi ikko, bangedi ikko dol dol sulo bodosse gabur mile. Bijon biji dedon, denedi ikko bangedi ikko thoye. Hintu se milegun Mollika Rani sara onyo jone no degon, bana Mollika Rani degede. Ene ene ghotona hi olo? Se milegune bijon biji dedon, ebodari mane indi undi sade sade sokkun jeyon sindi. Jokkon sokkun sindi jeyon saide, ba, sigun milegunore bijon bijon Buddhore. Ekka dol dol, ekkana hai jeni jeni sebatte jeye. Ei siyot ekkana mane iye guri bojje, ekka durot guri, bej durot o noi, bej sayo noi guri bojje guri ai. Bojene bojje se age mileguno hitte, Buddho hitte noi, mileguno hitte se age. Bo, manuj hene dok dol oi pare. Hene dok dol milegun. Puro horiya Buddho tar ri dilo banar, je sokkun noi, hoide janye gurinei Mollika Rani dol pebo, sanye gurinei baneye te. O, eto dol mile, hoide hono hitte do mui eto lagon no pang, hono hitte do no degong. Wah, jen tar hoide mane dress ani, sen tar iye, se iye rongan, sen tar mane sengeragan, sen tar ui se iye pinonde bo, nanakkan pinonde bo sonar bo. Se osto olongkar ani ai, ei sini se se age. Ene ene singiri siguno mileguno hitte se dakke dakke hanakkon tenei. Se milegun ek porma mile, di porma mile, sanye guri mane aste guri bodola jadon. E se age milegunore te ma hi or hoide. Ado rongan bodola jar atte, sengeran bodola jar. Sanye gottotte jaredi se milegun di porma, tin porma onei oi jaredi hi hoide buro oyon. Buro onei oi je bijonani loi bijon biji dedon. Se bijonani tokdi tokdi guri agon. Se bijonanot por di agon. Ene ene nei se bijonano, bijono lud ikko loyo boran suri no parer ar. Jaredi polak gocche. Buro, buro oyon ekkore puro puri. Buro onei oi jala jontronaloi oma hoda gotton. Ei ta muot degette de. Ene ene hide se milegun muri gelak, murine muri tarar hiyegani puji jatte. Ta se bachan pucchono ta idu lumelloi. Ei puji jene je ene ene muri gelakke aro ra nigillonne. Sini bekkani dolo. Ah, de hi olo. Ei muhurte dol elakke ei milegun, ei muhurte sajolak ei jingani, iyegan, tar iyegani. Ei se jokke nahi sot ekkena sadharon tar sombek jagi utte, ei sotte Bhogoban Buddho tare dhormo desona gocche. Hoide Mollikke, ei je heyegan amar jen ekkan age, iyen olode onitto. Amar ei heyegan agun pani madi boyer, ei seran jinissoyor jukkol oye. Ei songsaranot jodok pulon song thebong ami, jodok pulon song thebong, boyessan jodokkon song thebo, sodokkon song bana bana olode ei heyeganor rup pan thaide. Ei heyeganor dolan bana jodokkon song dol thebong, sodokkon song dol thaide. Judi buro judi ole malen, iyen niyom age, buro puribo. Ekdin buro oi pore ei heye rongan aji jai oi, ei hi hoide mane songsarottun bidey obore, iben niyom age. Thik ei janye guri manujjon jittur jiyon tarar sengeragani nosto oi jai oi, dolan dokkan nosto oi jai oi. Ei janye gurinei hoide songsaro onitto tat bekkunottun pora pore ekdin. Ei janye doronor guri jokke nahi Bhogoban Buddho ei heyeganor onittota hodagan desona gojje. Sei desona gotte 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 Mollika Rani ontorot bidarson utponno oye, bidarson dhyan utponno oye. Ei se iyet bidarson dhyan utponno onei se iyet sriti gotte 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 se Mollika Rani ai orohot oye ekkore. Jai. Jokke orohot oye, Bhogoban Buddho hor oye orohot oye te siyen. Orohot jokke oye, orohot. Accha, iyot hodagan hintu ekkena gorobor agede, sot hoide mane orohot oye ai. Orohot oye, ikkunu orohot judi ole malen olode tara do hono iye no goron ar. Orohot judi ole, tara hono giri hobai no goron do, ni? Te hi oye ghotona? Bo iye mane gorot jeye. Gorot jede somoyot, gorot jene jei. Prottek dino dokke gurinei Bimbisar Raja aro bacche agege. Mane durot bacche thaide. Mollika Rani hono hitte judi gele malen, Bimbisar Raja olode durano bacche tai adot duri mane thani loi. Duranattun bidiredi purai di aide. Eccheyo thik sanye gurinei bacche agegoi. Bacche agegoi. Onyo dine olode Mollika Rani beradi indi undi sok gurinei. Sokkun tar hono thik nei. Jin indi undi bilbili bilbili beradi ai. Son sol elo. Hintu ecche degette milebo ekdom nibi lammede. Ekkore nibi guri ejer toledi sok gurinei. Hono hitte dene bange no sai. Bana toledi hitte sok guri lare guri ejer. Bah, adi. Buddho loi dorson gora jai, eda hi bojomar poriborton degongor, monone hotte. Hintu orohot eda siyen de eda hono hobor no pai. Te mane attan babedi, na, no dore attan, no dekke bade jeyegoi. Ene ene sommegoi, sommile siyen bidire de, te hi Maharani hi sele godi Buddhore dekke ucchedi, he, hoide Maharaj dekkongoi hor. Tobe tor degana loi ar mor deganagan bohut pattokko. Tui je gyanan do siyossoi, mui se gyanan do no sang, mui sittun bej mohot gyan gurinei siyong, dangor gyan gurinei siyong. He. Hoide Maharaj, tui jodi hamakkai jodi onumoti jodi docche oi, mui hoide bhikkhuni obar lai sang. Hoide bhikkhuni obatte sang se hoda. O. Raja ekkere huji oye, siyen honei oi. Hoide a siyen ekkore obe guri ahi hor. Ekkore purapuri mane adamanot dul pidi dinedi bile Maharani omuk bare, omuk somoyot bhikkhuni obogoi. Ei ranjore dul pidi dinedi ene ene mane se somoibo ene ye. Dule togore dul bacche bacche hi hoide dule togore nineni bini bono nineni sara ye se Mollika Ranire sramon guri donnoi. Bhikkhuni guri donnoi ene ene ubosomoda peyegoi. Dei. Mane je jagat je milebo tar ruppanor eto ohongkar, tar ruppanor iye loi, mane rupo motto, eto mane motto tai thedo ruppan loi ai. Se milebo ikkunu tar se ruppan loi hono hissu hojok hojak nei ar. Hitte hole te sommok gyan tar utponno oi jeyegoi. Dolanore te ar dol bile mone no gorer ar. Ei songsaranore asole hissu noi, ei jinissan tar bappo ei jeyegoi. To senottei ekkore mane bhikkhuni oye. Ei bhikkhuni onar poredi ekdine udan gatha gatte hoide, "Ei suluni mor ek somoyot hala elo, hintu ikkunu se hala sul dub oi jeyegoi. Ei sokkun mor ekkore hi hoide hirini sogo dokke elak." Mirgi sok honne de, hirini sok honne. Senuk, ha? Hirini sok honne, hiron honne bo, uring de, uring. Oi de, ei se hirini sok hoi de. Sok, hirini sogo dokke elak. Se mane dol leye ai sokkunu. Se sok hoi de ikkunu mane iye oyon, bor bor oyon ikkunu. Sogor dristigan mor ikkunu humi jeyegoi. Je abaccho etto modur sor elo, dol ro elo. Se robo ikkunu hoide mane bucche bucche oye, robo yo dol nei oye. Je hanani loi mui horak horak guri sindung, se hanani ikkunu ekkena mane dime dime oye. Je hiye rongan mor ting tingi elo, je hiye samrani mor ting tingi elo, se samrani ekku del del oye. Je hiye de hiyegan mor tonok elo, gai goda iye mane tonok elo, mane iye dol elo de ai, hoda bo ludi sanni elo. Se heye ekkuno mane bobok sora oi jeyegoi, dok hoja ekkayo nei oi jeyegoi. Asole ei heyegan olode poribortonsil. Je heyegannoi manje nijore nije dol holan, je sengeraloi manje nijore nije dol holan, je heyeganot tenete manje ektal guri ohonkar palan, lubpan palan, rakkan palan, Sei heyeganor tar hono ekkan nirdisto thigena nei. Sei heyeganor tar hono ekkan nirdisto gurinei hide nittota jinissan nei. Ei heyegan noi, ei heyegan onitto. Ei heyegan noi aro, ei onitto heyegan noi aro ami nijore nije dol hole. Ei onitto heyegan noi aro ami nijore nije bar gore. Ei heyegan noi aro ami ei onitto heyegan noi aro ami manjore hingse guri, manjore aro hide ami hijum guri, manjore ami aro thakta guri. Hintu otoso je heyegan noi mui manjore thakta gorongor, je heyegan noi mui manjore iyode peyurangor, dol nei, dok paja nei, ere sere guri hongor. Otoso bidiredi judi sele male bekkun song song. Mor ei samragani janye gurinei side side oi, ei songsarot jidukkun poranbola agon, jidukkun mile agon, morot agon, bekkuno samrani sanye guri side side oi. Mor ei suloni janye gurinei dub oye. Ei songsarot jidukkun mile agon, morot agon, bekkuno suloni sanye gurinei dub oi. Janye guri mor obo ikkunu dok paja nei oye, harasse oye, thik sanye gurinei ei songsarot jidukkun agon. Ei je modur sor gabur thakke, se sor hoide bekkuno dolne dolne ro oi jebogoi. Je sokkunoi mane manjore dol dega jai, je sokkunor harone manjore mayabi lage, dol lage, se sokkun ekdin buji jandoi. Dristigan ekka hom oi, sogedi ekka hom degegoi. Je samrani ting tinge, ting tinge tai, ting tinge thakke ora puro puro de luboniyo ejai. Se samrani goda side side oi jai oi. Ei heyegan ekdin puji jai. Jokke nahi muribong, muri gele malan puli udi, puli nei puli, settun puj nigili, puji jai, padi jai. Ene ene samrani loge loge hi sachchaniyo puji jai, rokkuno puji jan, bana duk guri aro ragon te jandoi. Ei onitto heyegan noi ohonkar gurinei hi dorkar? Ohonkar gurinei hi lab? Ei janye doronor guri duniyaganore te sikke di, sikke di jeyegoi. Tar jonomonot aide. Ebong ki jara jara nahi ta sidu bhikkhuni odakke, sigunore yo te sanye doronor sikke dikke de. Are ami ekkan mane no bujidi bujo. Amar sokkun lubor sok sama soreye ami. Lubor sok sama di, lubor sok sama loi ami jehetu manuchchunore rini sei, senotte ba pholona jomo dol, ba umuge jomo dol, ba pholoni jomo dol, ejanye dhoronor gurinei hoi. Hintu otoso jinis dol degir, se jinissan hanokkonotte te agede matro. O, jemon ekkan hodatte hoda, tumi hi hoide ecche digiba, 5 bojor pore, 6 bojor pore judi hono jonore judi aro judi degode oi, no siniba. O, are hodi no hoda de, ale je 6-7 bojor hoda de mui jara se mungodi bana bana 6 bojor, 7 bojor otte ai o. Umille jeyonge Nunsurit. Nunsurit umille jene jei, se Homola Bahini ekko guro no sinette more. Te hotte bile ba Sumonjyoti bhante no elo. E ja jagat hi no elo, monone gobette. Jokke nahi dhormo desona pala ecche, bile iye Sumodolongkar bhante hoide ikkunu bile Sumonjyoti dhormo hoda hobo. Se hodan jokke hor, o ecche de hotte. Te mane jokke mui maikko docchong te bile sinye de hotte. Mane moro sengeragan bodola jeye to. Agedi gaburo hale homme ai, gaburo hale je dokkan elo ikkunu se dokkan nei ar. O, agedi janye, agedi janye loi ikko sanye nei ar. Ekkena mane hi bojoman loregoi. Ta se jaganot ikkunu je muhurte tui jibere dol degor, sibero singiri bodola jebogoi do. Te hanokkon ye ta, hanokkonotte je jinissan age to sidu, se jinissanotte aro ohonkar goror. O, mane ami manuchchune bujoni, onitto jinissan no buji henelai olode amar ontoranot ohongkaran somede. Onitto jinissan jodi ami jodi bujjong, ami jodi sindong, ami jodi dekkong, tahole amar ei heyegandoi ohongkar gurinei hono lab nei. Mui siyonge bujjoni, ei political leader hunoro janye doronor de. 5 bojorotte hi hoide iye power-ot ejon do. Hodo jode mane puriye pelan noi tara se 5 bojor poredi aro election guribakke siyen. Oho. Mane political hoda batta hobal sele ai. Ode, ode. Jinissan nai. Hintu aro koda, aro kola ode je tara kuri. He. Hintu asole bekkani jani orinei onitto dode. Jei ruppan, je sengeragan, je dokkanor pije pijedi manje herabot porondoi. He, ortat mane ikko morode muk lodi se milebore dol dinei de lodi. Mileboyo nekko lodi, mileboyo dol dinei de lodi. Mui adi mone gorong mane mileune morot dol no pan. Ajole mileune morot dol pande se ajole. Morottune jani ori mileunore dol pan, mileune jani ori morottunore dol pande ajole. Senotte je loli onde jinissan nai de. Hintu ekkan ejette olode ikkunu je muhurtoanot tui dol degor, se dolan tar no thebo goi. Bodola jebo. O, te sokke hi guribi? Sokke hi guribi? Aro dol thogebe, aro dol thogebe, aro dol thogebe, aro dol thogebe buri nai be do. Badi hodai olode senotte. Onittoganot judi pole malen, onittoganot judi pole malen, ibe dol, ibe dol nei, sigun no lage, bekkun onittot purinei puri bekkunor nosto oi jai, bekkun nosto oi jebo. Tumi ami ikkunu agedi, ikko tumi ami agedi hoibo din dokke thei pari, te bej thei no paribong. O, amar ei dok pajar rong sengera, iyeni bekkani bodola jebogoi. Jokke bodola jebogoi, hajar guno no jebogoi ar sokkene. O, te jehetu jen age mor ikkunu sen jehetu hono hajar guno nei, jehetu je bodola jebo jogon, te sen do mui hittei ohongkar guri? O, te hittei edok guri aro sen do mane hide luppan bej guri palen. More manje dol dekkone, mare manje gom padonde, olode hide mor sengeraganotte. Jehetu je bodola jebo, te sen do mui hittei ohongkar guri, hittei manjore iye guri? Esenotte Bhogoban Buddho hoide buccho, obujuno manje oi onittota jinissan no bujon henelai. Onittoganore no degon henelai tara se dolanor pijedi dumuronde, higanor pijedi dumuronde, ruppanor pijedi tara dumuronde. Hintu je ruppanor pijedi dumurer, jokke nahi se onittotaganot limibogoi, sokke bucche tar somoyan saj oi jai. Somoye bujile hono sokke lab no oye ya. Senotte olode ei je iyedi onittota jinissanor ugure, onitto jinisor ugure onitto songsaran loi. Onitto songsaranot lub no gurinei, asokti, asokto no onei. Olode hide dugor muktir pottan togana. Ei heyegan je, ei monan je ei heyeganor proti bana ei jonomot asokto oide siyan noi. Jodok pala jonmo lobo, sodok pala asokto obo. Sodok pala, jodok pala asokto obo, sodok pala jonmo lobo. Mane jeno ekko sakka dokke di aide. Senotte manje ei ruppanot purinei puri, ei ruppanor proti ekko mane asokto onei oi, sei herabot purinei se jalot baji, tara hide sotto nigili jei no paron ar, sori no paron ar. Pege jinni janye gurinei jalot bajinei baji sori no paron nijere nije. Maje janye gurinei jalot bajinei baji nijere nije sori no paron. Thik sanye dhoronor. Ei manuchchune songsaror manjeyo sanye dhoronor. Ei rubot dolanot monan bajenei bajei tara songsarottun sore ei no paron hara hara. Gelle hille ami hobolo bujjede olode ban o. Begottun dangor ban olode hide ei poribaror banan. Begottun bej dangor ban. Ei poribar hara hara iri no pare manje. Janye iye odo sat. Ei iye hi hoide mane poribarbo itte tatte sangadi guri hosto oi. Ghor giri te tar itte hosto oi. Tar mokko iri no pare, pobo iri no pare, jibo iri no pare. Hittei? Haron te ta mokkore ektal guri hoj pai, ta jibore te ektal guri hoj pai, ta pobore te ektal guri hoj pai. Thik sannye guri se hojpanar banan te sini no paregoi. Sei hojpanar banot porede olode ei sokkun, sokkune dol degonde se senollai de. Sogedi ruppan bidiredi sumibogoi ontoranot, sei ontoranot te hide asokti jage tulede. Jokke nahi ontoranot sittobot jokke asokti utponno obo, se asokto sittoboi aro bar bainei, bar bainei se jinissan pebar lai sai, se jinissan loge ragebar lai sai. Jokke nahi te loge ragebar lai sebo, jokke se jinissan bar bar, bar bar pebar sebo, sokkene manuchunor bidiredi trishnagan aro bej guri odegoi. Te senor harone manjor gom pottan hulo no jai, ortat nirbanor pottan hulo no jai. Bhante. Nirbanor pottan hulo no jana harone bar baine, bar baine tattun jonmo lo pore. Bhante. Bar bar jonmo lo pore. Senotte Bhogoban Buddho hoide noi. Okte okte manuchunor olode ei osuchi jinissani ekkena sinde gorana dorkar oi. Ei heyeganot, je heyeganot mui ohongkar gorongor, ei heyeganot mor sul age. Je sulon, mane ek dagi do hiye, bises guri gabujje pugune. Iyede mileunore ba to sulon dol, ede sire honna de. Jokke loli obe, loli ole malen to sulon jomo dol. Jokke bado decche, sokke mane jol bora decche. Iya, ar dol do hoi, ar dol pai hana. Oh, hei paribo na sokkene, ginai. Oh, ei se sul age, hej age, nok age, daat age, sam age. Se jinissani ekkan ekkan guri hei paribo na. Nokkun jodokkon song hiyede angulot thabo, sodokkon song iye, mane gin no guribo. Hintu jodi habibo jodi tole mane nibekke heja leja hole honna lei dibo? Je dattun bidiredi agon, se dattun honna lei di paribo? Jodi bangede oi, ogola ebode noni. Di sanye erin olode daat age, sam age. Samane do sidi sidi oi. Ar agon, era age, mogoj age, seba age, letto age, mak age, sigon age, nago pedayo age se loge. Hanabo age. Te aduriyeni tiyedi siyot aro pit age, pogon gulo age, sit age, osoba age, tur age, kidney agon, mudo pogon age, mut age, gu age. Sigon aduri, aduriyeni olode sigon aduri, dangor aduri age. Idanye doronor hiyede hajor loi goda heyegan boron. Emen doronor dukko doja, bujjo? Dingmane gadileyo, dingmane gadile se hajorani je no jai de. Borabor nogan podedi. Nogan podedi borabor ide se hajorani nigili jatte. Ecche judi gadoi, ecche gadi udoi mane tar hille judi ta je judi gamocche oi. Monone ekkan hoda porikolpona gorona. Sohorot jara jara bise jira hamorot jorona de. Tara do ikko baksu ikko agede, se baksu bidire ugure tole lamon. Lipponne ai de. Se mane mui monone babi sa. Mane jedok jon adon sot, hamottun ta je hi hoide ham gurine gam bobaj nigile jong, indi gam bobaj nigile jong mane ham gojjon noi. Te bekkun hi hoide gam bobaj bola guri bekkun sot lippo judi somonde, gondole no paribo denne poran baje. Je higannoi ami ohongkar guri, je higannoi ami dol degir, otoso se higanot se bachan thai. Mone hole hi hoide se songsarot jodokkani sagon age, bek sagonani loi hujudi, hujudi, hujudi tha je duli duli gatto ja. Bhante. Higanot je bachan je thebo, je bachan je thebo nigilibo. Hanokkon bana na se sagono bachan thebo de, jodokkon se sagono bachan thebo, sedokkon se, bah, Bhante, tumbaj. Hintu se sagono bachan judi gele, nei ar. Gam uibe jogon, nei ar. Nei ar. He, ei je hi hoide hanadi, Bhante, nagodi, sogedi, muodi. Bhante. Jabo ei aro olode ei higanodi borabor hajorani baror. Hintu Bhante, ami, amar ei hi hoide lubor soksamagan doi ami sini hissu no degi. Bhante. Lubor soksama soreye do, ranga soksama sorele bekkani ranga dege. Oi de Bhante. Ei je lubor soksama dege senotte bekkan luboniyo degidi aro. Je sokkunottun sogo lebor para se nokko, se sokkun dol degi. Je nakkottun hi hoide pese pese guri sigon eje, se nakko dol degi. Je muonottun sep eje, letto eje, mak eje, se mugan dol degi. Are mane dole guri judi babi sele malen, etto hajoranire ami dol degi. Mone hoide jeno mane ekko gomoja, ekko gomoja hide hono jone mane packing guri guri rong huli guri thoi don. Hintu ami je hide se lubo soksamagan pinne bade ami je dol degi. Jinissan ade. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide okto okto manujor olode se jinissan ekka babi sana dorkar. Bhante ole, sramon ole olode. Bhante ode somoyot, Bhante obar akkedi do sramon o pore. Sramon ode somoyot je sire botbo, Bhante une kesa, loma, naka, danta, tasu hoi donne. Hono hissu ham no tele olode, ola guri boi tele se jinissani sindi guri ole thana. Bhante. Kormosthan hoide sibere senottei. Kesa, loma, naka, danta, tasu. Sul, hej, nok, daat, sam. Bhante. Sul, hej, nok, daat, sam. Seno hoda ortho olode sini osusi. Ei se jinissani ole babi babi, tattun sul age, hej age, nok age, daat age, sam age. Ei jinissani ole tui babi babi tade. Osusi jinissani ole tui babi babi tade. Bhante ole, sramon ole, okto okto olode osusi bhabona gorana dorkar oi. Okto okto ekkena sini sindi guri sana dorkar oi. Mor je ei hiyegan age, ei hiyegano mor sul age, hej age, nok age, daat age, sam age, aro age, era age. Hi? Thik ei janye guri jidukkun songsarot manuj agon, bekkuno se iyegan age. He? Bekkunottun se jinissan age. Judi hono ekko bhante ye hono ekko sramone tar ontorano judi se bappo judi thadi oi, tar ontoranottun ode luppon jai oi. Manujor proti luppon jai de, soy sompottir proti luppon noi abar de. Soy sompottir proti luppon, tengar proti luppon jebatte judi ole mane tattun Bidarson bhabana gora puribo. Bidarson bhabana guri nori tattun onityota jinissanore upolobdhi gora puribo. He, udoy bilayan tattun upolobdhi gora puribo. Udoy bilayan te jodi dorson gorede oi, onityota jinissan te jodi dorson jodi gorede oi, nam rupan te jodi dorson jodi gorede oi, te jodi, iben jodi te jodi dorson jodi gorede, mui ei songsarot gorba ecchonge. Hali ade ecchong, hali ade jem. Ei jinissan te jodi mane bana modi hoda noi, ontoranoi te jodi upolobdhi jodi gorede, experience jodi gorede, sokke te tattun se tenga poijar proti, dhon sompodor proti hide luppan no tebode. Ar te jodi onitto bhabonagan te jodi gorede oi, ei osubo jinissani te jodi nitto jodi rini sadi oi, te jodi prottekti manjor hide se sul, hej, nok, daat, sam sanye hajorani loi te jodi dorson jodi gorede oi, milere ok, ecche morodore ok, se jodi dorson jodi gorede oi, sokkene hono ekko manjor proti, hono ekko miler proti, hono ekko morodor proti tattun luppan no ebo honodin. Te senokke dhoronor bhabona Bhogoban Buddho hoide, bhante sramonottun okto okto gorana dorkar. Hittei? Jahate te dole gurine dhormogano chorcha guri pare para, dole guri jahate te bhabonat monan nibisto rage pare para. Hittei onyo kisu tui ja kisu gor, ja jen gotte sat, dugottun uddor obatte olode bana ekkan guri ari oi bidarson bhabona. Bidarson bhabona loi oi olode tui bana dugottun uddor obede. Te jehetu habor loi jai de, bhante o jai de, sramon o jai de olode dugottun uddor obatte. De, onek jone dogan dale hi hoide habor lonne bile songsar berebatte, bile hi hoide mane pholonanotte, dobonotte, umogotte, hintu asol hodai olode noi. Sramon oi de, sramon onar mul uddesho olode dugottun uddor obatte. Senotte tomare hongotte ni sramon lok. Tumi sramon oye de, na bile tomar lokko uddesho aim and object mui bhante omme se jinissan no ragiyo. Bhante o palle paro, no palle no, hono hojok hojang nei. Hintu sramon gurinei thana, probojje loi thana, dhyan bhabona thana olode main uddesho bona dorkar. Jedokkon song iyot thanda, sedokkon song mui bhabona noi dim, ei jinissan thana dorkar. Bujjo hodagan? Itte ole jodi bhante obatte jodi uddesho bo jodi thai diye bana, ubosomoda pebak oibo to mor lo, aim and object puripunno oye, hissu sokke ham no tebo goya. He. Sokke do hissu ham no tebo do, hissu ham no tele alsi guribo. Alsi jodi golle sokke monan hide sonchol obo. Monan jodi sonchol jodi ole edalo odalo hoda batta obo. Jindi monanore obbej gore, sindi monan jai. Edalo odalo, edalo odalo hoda hoda hokke hokke hide haboran pele, haboran thone to hide ghor giritti gora suru goribo, hobor nai bo. Je ikko soro mone, ikko soro mone te olode mane bhabona gotto te riddiyo pare, bujjo ni? Ghotona hi oye? Ghotona hi oye, ekdine ta guru bo hoide, "Tui hoide ekkana bidarson bhabona gor dole gurinei, bidarson bhabona gor." "Na," hoide, "bhante no lagibo hor." Te olode riddi pare, bujo? Soro monye jade dibe ekko phul ande de, hole malan, agajot marke jene je, akas marke jene je phul ande de goi. Akas marke jene je phul sina ane goi. Bile soro monye ekka pani an hole malan, akas marke jene je pani ane goi. Mane riddi pare. Te se riddi loi mane mosko juri thai. He bhante bo hoide, "Tui hoide bidarson bhabona gor dole gurinei." No gore. Hoide tui jodi bhabona jodi no goracche oye, emon ikko din lagot pebe han mile rannye bhatton hebe. Sanjire hoyede, ede se han do no gore. Ei ekdine sotto pujo guribette tare hoyede phul sine diba diye de. Ede akas marge jeye phulun sine. Ettegoi somoyot ada podot ikko mile pogurot poddo phul sine jeyede, ikko mile sot gan gar. Se milebo gan gatte robo sunine suni, edar hide dol, robo dol pine pei. Ekkore mane sindi milebo hitte monan jeye. Ei monan janar se muhurte ontoranot se milebo proti luk pan, trishnagan jagi udanar muhurte sate sate hi oye, do sine pege agajottun pore parat dum guri pocchegi uri jade jade. Se sora munni. Ene ene adi adi jeye se milebo sidu. Milebo yo buji pacche, o ede do agajot do mile uri jeye. Ede mod darai olo toledi pocchegi. He. Te hi hoilo, se milebo ghorot jeinei je, milebor bap ma-un loi hoda batta honei se milebore lolo. Mui e jabot, e jabot edok gulan sammoni hoide mui puro pujje jingani, hadeni hade jodokkani punyo hamiyong. Se punyoni mui tore bekkani dongor, tui more tha sibo de. Bhante. Abai loge de ai. Delo. En hana lone loi ada, yodi, ada bulan sa solomon guri aga, hichu da hami oloi no janibi, hichu da hami oloi no janibi, bile ek mottun ekkan jaga ekkan lo, iben mane bui guri guri ho. Se hoda olo. Te ede yo ikkunu hi de, se sora munye barat hi de, mane farmer oi jeye goi. Farmer sino ni, hi? Iye, krishok. Oi, oi. E je farmer oi jeye goi ikkunu. Jokka farmer oi jeye goi. Al suor bole, daily al suor. Ekdine hi oye ghotona? Al suor. Al sode, sode, beldibor oye, ta mukke ejo song bhat no lomegoi. Bhante. Ta mukke bhat nide de ai. Ta mukke ejo bhat no lomegoi. Deri oye sini. Bhante. Palli lucche guri bile puri age. Palli lucche guri puri thakka somoyot enana lumme goi, ekkan dorame lumme goi. Ei jot mane bhattanani hulide goi. Ei ye ai bhat thagi hor. Adi adokkon hi diri, se hoda hotte are. Mui no him gurine mane nokko dede mela. Mela iyot se murijo ton bile sogot somine bejir goi aro sokkun han oyon. Ekkore sokkun han oyon de. Ta mokkorai. Ei jokke sokkun han oyon te bile ta guru ta hocche hodan idutto de. O more bhante hoye de. Jodi bidorshan bhabana jodi no goracche oi, han mile rannye bhatton hepe pe gurinei. Ei sen ghotona la pelo gotide. De. To senotte jinissan olode jodi hamakkai gurinei nijere nije dugottun uddor guribar uddesho bojire thai de oi. Uje uje, ta porede sonolai. Ei je amar je ekkan lobo sok somaj jen ekkan age, ei se lobo sok somagan bodolene bodole ole hide nature sok soma ekkan laga puribo. Je jinissan janye, se jinissan sanye bade dega puribo. Ortat je jinissan ami no degi, se rongor iye hide lobo sok somanor harone manjor bidiredi je hide osuji jinissan je no degi, hajar jinissan je no degi, ei se hajaranore hajar babe sa puribo. Te se jinissan ontoranot bar bar ani develop obatte olode amattun, senotte oktotte olode bhante sromonor osusi bhabana gorana dorkar oi. Te ebong ki lagatar bidorshan bhabanagan lagatar gorana dorkar oi. Hoito jodi parami jodi thale e jonomot arahat ba hide srotaponno edo oi paribo. Jodi hono hicchu jodi no ole malen, at least ede nirbanor bijibo do sara jebo. Te senotte olode iyot ikkunu jehetu poschimo kale ami Buddho dhormoganor poschimo kale jehetu ami iyot Buddho sasonot probijjito oye, te amar tarpore ekhono porjonto projonno ami bhabana sob somoy duri dedong, sob somoy bhabana gotton. Jodi bhabana jodi golle malen hamakkai jodi ami jonmo jonmantore jodi parami jodi puripunno jodi guri thedi oi, tahole margo phol pebong. Ar jodi parami jodi puripunno jodi no oleyo, parami jodi puripunno jodi no thaleyo aga jonomot, ei jonomot do amar parami puripunno obo do. Ikko bhante ye agede, habor pelor agede, mo mujunge se hoda holli. Agede bhante habor pelemme. Mui onge hiya? Ode parami nei di bile, mor hor parami nei di. Mui onge parami nei di hor bai jon, parami puripunno gor na. Parami puripunno guribe te sara singan bhante re thang na. Ta hiya habor pela porotte aro to. Habor no pele, habor lo thak. Parami puripunno gor na. Amane olode hi hoide, iye manuj do, nei hodan mo hodan te patta no de, gurutto no de settoman, habor pele ye kono mok loye goi. Umi ek pala bene bidire ronge henjan honga. Mok polo gritti gorolo, mok polo gritti gorana jibonan, jibonan bejaram, na bhante sromonor jibonan bejaram. Hoide bhante hole hi obo ar. Jodi ek kedidi jodi sele malan hoide bhante jinghanian bejaram. Aro ek kedidi jodi sele malan hoide ikku modern jugor somajjore jodi sele malan hoide. Habor pelongo bare dol oyede hotte. Hiya honga. Mane te hodo satte olode dayok dayika olode bhantettun gom suge ekka hom san. Bana mane bej guri phul palle baj baj madon bhantegunor belai, sromongunor belai. Bhantegunor gom gom hoda batta, gom gom jinissani manucchunottun iye guribar mone noi, prosar guribar mone noi. Bhantegunor bojonganiyo bej guri prosar goron. Bhantegunore manucchune olode 100 bhagottun prai hom bhag manje olode bojong suge bej guri rini san. Hub olpo solpo manje jigunottun gyan age. Jarattun dhormo gyanan age, dhormo ekka ekka sinon, igune te gome sande, gom soge sande, bhante sromonore. Ei senotte hoide sen sene se babi sanga dol oyede. Hintu hoide jokke nahi manujon muribak, manujon jokke muribak, jokke nahi mane ei songsaranor iyan diyen sokke aro atte habor pelonge, se bappo eje hor. Jehetu ei songsaranot ei bhikkhu jinghanigan tor tigi thebode olode muloto se jinissan senottei mui mor sijjo mondolire ubodes donge olode, tumi ei songsaranore jin dokke guri sebar, sittun bej sebat olode ei jinissanore. Ortat manje baredi ja je hola kodok sinore hono hojok hajang nei. Siyen bhante sromonor siyen olode sompotti, olongkar. Manjettun bonna minnum hana, manjettun thatta muskari gora hana, manje tara bojong soge rini sana, siyen olode bhante sromonor olongkar. Hintu tai bole tui mane bojong step lobe na. Tui tor step-an tor gora ja puribo, tor aim and object tottun puripunno gora puribo, tor uddesho lokko tottun puripunno gora puribo, tor lokko uddesho ona dorkar te mui ek jinghani sang bhabana guri jemme, ek jinghani nole ek jinghani, ek jonmo nole ek jonmo mottun nirbanan pa puribo de. Te ek jonmo nole ek jonmo nirbanan jodi pebatte jodi sele mane tottun tahole hamakkai guri bhabanabo continue guri sale ja puribo goi. Jodi muri parachchong, muri jachchong jodi bhabana jodi guri parachche oi, seno dokke uttom mongol nei ar. Aje senotte olode bujjoni tumiyo moro moro oye bej gurinei, buro buro oye gi. O, jettur para tumi olode ei bhabanaganore chorcha guribelle chesta guribe de. Ar sil do totally bongo no guriba. Dei, sil do totally bongo no guriba. Sil bongo no gurinei jettur para aro hidi tumi bhabana chorcha guribe de. Bujjoni? Bhabana chorcha rage jebagade jahate ek jinghani nole ek jinghani jahate nirbanot ejai o. Buccho hodagan? Te obo.